Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngzø̀ròng laq tuq daq, vpǿí we pèmènvm chvngma, dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà ciq nø, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut, 1 ciq kèní 9 ciq vdùng taqkèní íe. Nøt língshìlv́m shvngøt we, wenila taq Galili vsvng rì nø shvtnúnglv́m wáshì ke Pilatní angmaq svng sha tnò nø, angmaq shvwi nø angmaqí núngòrì nvng vshúò høq wa bǿà tvrá Yesu svng dvtáòe. Wekvt a ngí vtà ngò nø angmaq svng Galili vsvng werì svng wedø shvt bǿà rvtnø, angmaq nø Galili rì shvngbe mvdv̀mø té mvrà rvnaqe wa dèdvmnøng ma, ngàí namaq svng v̄la nìni. Wedø mø̀í, namaq gø nøt mèlíngshìnøng kvtkèní nø, wedøni shvngbe namv́ng lóngnønge. Mø̀íni, Cìlø̀m yv́ng muqtu lòng tvrúng vtung weí shvtké bǿà we 18 gǿ nø, Yerusalemø v̄lrì shvngbe mvdv̀mø mvrà v̄l vsvng íe. Dèdvmnøng ma, ngàí namaq svng v̄la nìni. Wedø mø̀í, namaq gø nøt mèlíngshìnøng kvtkèní nø, welòng døni shvngbe namv́ng lóngnønge a lòe. Wekvt rá a ngí gashvbóng yalòng gø shø nòe. Vsvng tiq gǿí ang bìm kòrwàng taq nv̀mgwè tiqtø̀ng ka nòe. Ang nø wedø̀ng kèní angshí røpmv́mlv́m di ráì we tiqchv̀ng gø la mvlu nò. Wervt a ngí kòrwàng vshóngshú pè svng, èyà ngò, ya vshø̀m nǿng høq ngàí nv̀mgwè yatø̀ng kèní angshí røpmv́mlv́m døngnøng gø angshí mvzí, pvwálv́m vbā svng vshø̀ng màshǿng la dvtø mò ni, èrǿ mò a lòe. Inìgø wepèí vtà ngò nø, vkàngpèá dènǿng gø shini laqyo. Wekvt ngàí gòrhøm dungò nø, ngórzv́nglv́m íe. Nvpnǿng la angshíshí long nìnø shvlae. Mvshí long nìnø wekvt mv̀ng rǿmdv̀ng íe a lòe. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngzø̀ròng vtōshì leq lúnnøng.